Lès fîyes, c'èst l'eûre. Quand vos-avèz fini vo pique-nique, là, vos pôrîz r'fé dès lîves au bazar, hin, pace qu'on n'èst nén là pou vos chèrvu, nos-ôtes. Èt qwè ? On va aler, non ? Èh, on-a ôte chôse à fé, hin. Bén, qwè ç' qu'èle fét ? Tos lès djoûs, à l' min.me eûre, èle si done à Vishnou. Èt èle n'a rén à fé ? Qui du contrére, Vishnou lès raprauche en r'nètchant leû-n-èsprit. Oh, mins si ç' n'èst qu' leû-n-èsprit. Ah, Vishnou Aramani Ashram, Chestam Hubert. Qwè ç' qu'èle vint d' dîre ? Sarah d'mande à Vishnou di doner in côp d' mwin à vos gârçons. In côp d' mwin ? Qwè, pou qwè fé ? Pou l' vos dîre, dji n' sé trop, pou lès r'mète d'aplomb, qwè. Oh, c'èst djinti, çoula. Èt qwè ç' qu'il a rèspondu ? Qui ça, Hubert ? Non, on va fé l' miracle. Faut prinde pacyince, on l' sôra pus târd. Vishnou, ènn' a pus, hin. Èh, dijèz, Vishnou, ça n' sèreut nén in dieu hindou ? In pur, qui vos v'lèz dîre. Ah, Jojo Duram. Ah, Jojo Duram. Èt pouqwè dur ? Quand i s' moustère aus feumes, èle vèt in grand bia djon.ne ome, dès bleûs-îs, ène bèle tchèsse toute blonde, dès muscles à lès fé pâmer, èt di pus, il a quate bras. Èt quate mwins ? Naturèlemint, quate mwins. Èt il a deûs pîds èt 10 ôrtias. Ah, bén, ma chère. Vènèz, ma tante, on va à Vouyeuse. Non, non, mèrci. Mi, dji sé tout ç' qu'i gn-a pou pôjî, èt m'n-èsprit n'a nén dandjî d'yèsse èrnètchî. Vènèz, vos vîrèz come ça fét du bén. Mins oyi, mins dj'é mau mès d'nous, èt i vont co infler à m'achîre insi. Du momint qu' ça n'èst nén vo tchèsse. Jojo, vos-astèz in pignouf. Alèz, pont d' problème pou vos d'nous, Vishnou arindj'ra ça. Ah bon ? Il èst orthopédiste ètout ? Ah bén, alons-î d'abôrd. Ah, mèrde, mès d'nous ! Ça n' va nén, ma tante ? Vishnou n' wèt nén voltî mès d'nous. Continuèz, lès fîyes, dji m' va doner in côp d' mwin à ma tante. V'là, achîdèz-vous. Mèrci, Vishnou vos l' rindra. Faut comincî tèrtous èchène. Go ! Hin ? Qwè ç' qui c'èst d' ça ? L' docteûr aveut réson. On vwèt dès-èlèfants rôses avou cès cachèts-là. Ouh, dès mèrvèyes Gucci. Oh, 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 oh. Qwè ç' qu'i lî prind ? Èle si lèye d'aler pa-d'zous lès carèsses da Vishnou. Avou quate mwins, n'a d' qwè fé, hin. Èt Maggie, èle n' dit rén, èle. Vishnou a sûr'mint décidé qu' ça n' s'reut nén s' toûr audjoûrdu. On dîreut qu'èle si raprauche. Èle èst contène. Vishnou l'a rindûwe eûreûse. Arè Vishnou ! À nous-ôtes. Arè Vishnou ! Vishnou, la grâce ! Vishnou, la grâce ! Vishnou, l'amour ! Vishnou, l'amour ! Vishnou, la paix ! Vishnou, la paix, hin ? Èh bén, il a stu trop ocupé, l' Vishnou, pou s'ocuper d' mès d'nous, hin. Èt adon, lès fîyes, ça s'reut bén ? Oh, i n'a pont d' mau, bén assez. Alons, alons, pitite crote. D'mwin, ci s'ra vo toûr.